Orokké bínigané Burakhum sém émdak, Burakhum sala ako Solomon Piga na, ako orokké Gojendro émdakné bíké aminém, Sitero ké aminém. Orokké bím mane এনে আগত bím mane বামুণ বা কি bím sabi asile. Orokké bíla yam bím bínigané jonmo do ino ino kangkong sila yam. Orokké bí asi tíngkol gíta gana, Gojendro bí asi tíngkol gíta ém direct. Kumríksudung silokké anu video sopé, kumríksudung Mister Raj YouTube channel sopé. First day so nolum ngo Kalakshetra dém, Kalakshetra sopé ko dodi nolum appídém dekaila toma, bíla ngo ako second day ngo Kalakshetra sopé gídungku. Nolum mane appídém léngkanna toma, odo silo nolum ako second day so pokko nolum léngkan toma jadém léngkanpé ménama dung. Orokké noluk légang ngo aipé video sém kosto la modung, nolu ngom full pé support langka. Orokké video sém nolu share bilang, like bilang, orokké comment box bo comment ko bilang. Orokké supak ngolu arang olopé gíyé, arang olo okokkom kabé ti nolum dekai, kala dutoka. Orokké ngok lédulo gímíndung silo, ngok first day dok gímíndung ngok bro, bím silo ngo gokbomna gítak sé bro. Second day so first day dok orokké ka successful kaji, bro, second day so émpila nom gokbomna gítungku. Orokké second day so ngolu kanam bikoi sok lo adong lubitokai bro. Ngok viewers kílí do. Mane ngolu kala aipé kapodung, orokké ngolu gín kampai aru sampé gíla kang kéna mane sindung ai dolu tani lokké. Ada bulu kala aipé bro ké video support bilang, orokké like, share, apa. Ya, share bilang, orokké ada bona, orokké bro, orokké aru ngo supak nolum léngkan ngo okokkom kabé ti, kala dutolang video sém skip mapé. Gate dokké, first gate dokké gídana, odok pun pun pé road ektangko para road dokké gíra sé gate sém paporak. Sé gate sém ngok first video do nolum tolopé ngo gang gate tolo appí sém nolum léngkanto, orokké supak silokké video sé nolum léngkanpé ménama dung sé gítup sudona panam gate sok. Olopé sin, tolokké talé top, tol ta upor topé gísala dak, orokké sokké olopé gíla dak, olopé gídodom okokkom kabé nolum léngkanné, orokké olopé chup arang olo gíbo né. Tene orokké video sém deri mapé arombo bomna bo. Sokkén ngol sokké supak gírak bo, olopé sin gíla dak, sokké sin gíla dak, orokké sok ngolu supak sokké gírak. Bro, bro, agot pé gítíl dung. Bro, dance, dance, dance. Hello, ngok viewers, orokké bro mé ngom sémpé ngok video monam légapé bí hoinam sém ngo aipé video, ngok bro mé ngok many, many thank you, bro dé. Orokké sé katok, so ríyí so fishery katok. Fishery dung, ríyí so fishery katok. Fishery talé soksin so mane odok par par dopé olopé gíla dak, olopé gígela sémpé olopé mane okokkom kare dak jorok kala dak. Orokké sém nolum ngo first ké video léngkankabo, sém bojé léngkan gémapé paru. Pang ngolu tolopé gíyé, sajok komola, komodak orokké. Korubong kekon ké okkai sopé, gas sopé, orokké sé katok, murti pé ngoluk seko motak son so katok, seko bí son sé ngo kinma, orokké nolu ayap kangela ngom seko buji lubilangka. Orokké sé ríyí ríyí so katok, apunam kapé kangkanpé léle takji, orokké kangkanpé légela mane talé ng kílírém kapé, mane kot mane okkaila mane dopé gítungém nala takji, mane dopé gítungém nala takai pé kapora. Orokké télé okkai ríyí ríyí kílí tolo mane wall mane okkai kílído, wall ríyí ríyí kílído, mane kapé, agot do ngoluk mane আগত যুগ dok জনজাতি kílído oko oko jusém kheli dagan, oko oko khelém kheli dagan. Édém bulum ছবি আকাৰত তাত নিৰ্মিত কৰা হৈছে, katok। Orokké télé ektangko. Orokké sé ríyí আৰু এক জনজাতিৰ মানে কিবা এইটো অঁকা হৈছে, katok। ইয়া হ'ল নাও খেল, লিখা আছে নাও খেল। নাও খেল kapé mane ollung খেল, ngoluk Mising bhakha pé ollung খেল kapé kheli dan. Sé katok sé ছবি আকাৰত দেখুওৱা হৈছে। Orokké odok gílangkula sé katok, গাঁৱলীয়া জীৱন মানে village life, ngoluk গাঁৱলীয়া মানে জীৱন kílíré mane গাঁৱলীয়া ngoluk পৰিৱেশ kabidan, édém ছবি আকাৰত আঁকি kadopé émna mane buji dopé émna kibila, orokké sé bona, orokké ada bona, orokké ngok gíjon dé. Bo kora gíbín kaba adong video so mola dung. Orokké sé ríyí ríyí so মাছ ধৰা katok, fishing, kapé ongom sogapdan. Édé মানে কিবা ছবি আকাৰত দেখুওৱা হৈছে। Orokké pas wall, mane okkai so, wall so, mane বেৰ kílído okokko mane kapé ngoluk বিভিন্ন জনজাতি বিহু, orokké ngoluk kabidan édém bulum léngkanna létak. মাঘ বিহু katok, মাঘ বিহু ngolu kapé পালন dan édém ছবি আকাৰ ইয়াত দেখুওৱা হৈছে, katíla dutoka. বেৰ মানে ছবি আকাৰত অঁকা হৈছে। Orokké sé ngoluk বহাগ বিহু mane ngoluk kapé পালন dan, orokké sé mane ila tak, akila létak, sé katok মানে ছবি আকাৰত ইয়াত নিৰ্মিত কৰা হৈছে। Orokké sé ríyí ríyí sok katok, sara sok sé dubori kílí sé lénamong abong, aipé dubori kílí sé sing kapora. Akila létak সতী ৰাধিকা শান্তি, মানে ৰাধিকা শান্তি। Sé bulu okapé mane bulu édémpé, édé শান্তি kílídém kapé bulu langa sudakan édém bulum ছবি আকাৰ ৰখা হৈছে। তাৰ পিছত অৰুণোদয় sém katok, অৰুণোদয় মানে অৰুণোদয় বাতৰি কাকত কেনেকে অসমলৈ আহিছিল, kapé Asom sopé gísang édém ছবি আকাৰ নিৰ্মিত কৰা হৈছে। Orokké sajob kamo gamné, orokké sa bona. Orokké sém katok ngoluk একেবাৰে চিপাহী বিদ্ৰোহ যুদ্ধ do, কৃষকসকলৰ পথৰুঘাটৰ ৰণ কেনেকে হৈছিলে, এইটো ছবি আকাৰ ইয়াত নিৰ্মিত কৰি অঁকা হৈছে। Katok, aipé kapor akitak, aipé artist, okolok artist asong, aipé kangkanpé akitak. Logoté sé katok, ngoluk শৰাইঘাটৰ ৰণ, মানে ngoluk আহোম আৰু মোগলৰ মাজত এটা ডাঙৰ যুদ্ধ হৈছিলে। এই যুদ্ধখনৰ নাম আছিলে শৰাইঘাট ৰণ। Kapé idagan, mane juddho kapé, mane kapé bulu juddho lagikan, kapé taniyé odo লাখ লাখ মানুহ কেনেদৰে মৃত্যু হৈছিলে, একদম ছবি আকাৰ akitak, katok sé, sampurna. তাৰপিছত ইয়াত দিয়া আছে সতী জয়মতী। Odokké ngoluk Joymoti mé kapé hasti bikan. তাৰপিছত hasti dém bigela bím kapé ísing do rínggapkan. Odokké তাৰপিছত sigua sidém kirgela bím kapé purumkan, kapé hasti ém bikan. Édém sémpé sobi akar akila létak, kala buji dopé na. Odokké ইয়াত দিয়া আছে নৰনাৰায়ণ চিলাৰায়। চিলাৰায় মানে কেনেকে সি বীৰ হৈছিলে, odokké bíkké bidagan, sobi akila tak. তাৰপিছত আহোমৰ আগমন, মানে Ahom kapé agomon kan, édém akila tak. তাৰপিছত bélum katok, bolo mane kaisang camera sém ajok nostang dung, bolo motorak bolo video topula mang. দিয়া আছে তাত ভাস্কৰ বৰ্মা আৰু হিউৱেন চাং মানে অসমলৈ কেনেকে আহিছিল, তাৰপিছত অসমলৈ আহি প্ৰথমতে ক'ত মানে বসবাস কৰি অসমখনক দমন কৰিবলৈ সিহঁতে ভাবিছিল, édém mane sémpé akila ta. তাৰপিছত তাত দিয়া আছে বোলে, elem karengma. তাৰপিছত ভগদত্ত মানে কেনেকে যুদ্ধত, সি কেনেকে বীৰ হৈছিলে, kapé যুদ্ধ মানে kapé কেইটা sémpé ছবি আঁকা ৰখা হৈছে। Video sé adau longok amné ngo appídém nolum dekaila atoma, amnam légapé ngok sorry, odokké mane appídém video dém modo dém mane adau video sarai. Sé kato, sok bikoy ngo odokké kinti ma, ngok gijon sé kindak, bí ngo tayé odokké, bík kolok tatgela nolum ngo kapila sémpé sité sém, kapila sémpé asi sém metan, ngo nolum bík kolok tatgela ayém nolum lukan biyé pé, katila dutoka. Bélé sité ké lébém kapila bélémpé asi bo dupé na porikan, édé bikoy édé lukito. Mane ngolu iman aipé kinpu mang émdaggom ngolu botténé tani lok kangkol gíla démpé ako dulubi dagana. Odokké bínyi gané bírokum sé émdak, bírokum sila ako sormon pé igané ako, odokké Gojendro émdak né bí gaminam sité do gaminam. Odokké bím mane éné agot, bím mane bamun bé émpé riki bím sabi asile. Odokké émpila ayém bím bínyi gané jonmo do ino ino kangkong sila ayém. Odokké bí asi tíngkol gítakana, Gojendro bí asi tíngkol gídolom direct bí mane, এনেকুৱা এটা আছে, Krishna bí, mane Krishna bí আপোনাৰ ধৰি লৈছোঁ আৰু ngoluí. Odokké Krishna bí sormon pé igela bím asi tíngkol gído bím mane bí odung sirang kabona, tokkai Gojendro bí. Mane bí mane olop dhongkokari asile bí, Gojendro bí. Odokké bí hémpé kegabo dak dona, kegabo dak do bí kinsu kangku bona. Tani hémpé okké ohongkari mísé hémpé idan émnam dém bí kinsu kangku. O, édé bona, odokké édé doi dém nolum aipé bujaila lubito. Odokké kato, aro okokom kabeji nolum léngkan né, katíl dutoka. Finally, supak ngolu ara télo kangku gela gílen dakkubo. Ruisol adla ta, dhonnobad, thank you. Odokké supak gílen dakkubo, odokké nolum appídém mane léngkanto, o léngkan latoma, third video do nolum appídém léngkan néku. Odokké nolu third video do légang ngok channel sém subscribe la mélang jate, ngok third video do upload dokku dom nolu first pé nolu kolopé notification garopé. Odokké sé gate dé kato. Gate dé sé. Gate dé sé bona. Ngolu gílen dakkubo hopa. 1.5 ঘণ্টা, 1.5 ঘণ্টা লাগে। Ruisok poribek dé sé. Katoka. Ruisok poribek. Subscribe bilang, like bilang, odokké appíng nolu share péna, meet pangsu ka, odokké siloké video sé sébo.